Sono tolto apposta. Natale 5 sono dati. Io non ce l'avevo la Alle 8:30, sì. Abbiamo anche noi, ormai Alle 8:30. Oh! Ah, vedi, vedi che sorpresa! Che freddo, ma come mai? C'è un gradino. Perché siete ancora qua? Che riprendi, visto?